ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ သွၼ်လိၵ်ႈတႆးယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းၼႆႉ မႃးဢွတ်ႇၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ယၢမ်းၵၢင်ၼႂ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃႈၼိုင်ႈၶႃႈ ၵ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၵိၼ်၊ ၵ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်း ၵိၼ်ႇ၊ ၵ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈ ၵိၼ်ႈ၊ ၵ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၵိၼ်း၊ ၵ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၵိၼ်ႉ၊ ၵ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၵိၼ်ႊ။ ၵိၼ် ၵိၼ်ႇ ၵိၼ်ႈ ၵိၼ်း ၵိၼ်ႉ ၵိၼ်ႊ။ ၶေႃႈသွင်ၶႃႈ ၶ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၶိၼ်၊ ၶ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်း ၶိၼ်ႇ၊ ၶ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈ ၶိၼ်ႈ၊ ၶ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၶိၼ်း၊ ၶ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၶိၼ်ႉ၊ ၶ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၶိၼ်ႊ။ ၶိၼ် ၶိၼ်ႇ ၶိၼ်ႈ ၶိၼ်း ၶိၼ်ႉ ၶိၼ်ႊ။ ၶေႃႈသၢမ်ၶႃႈ င တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ငိၼ်၊ င တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်း ငိၼ်ႇ၊ င တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈ ငိၼ်ႈ၊ င တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ငိၼ်း၊ င တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ငိၼ်ႉ၊ င တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ငိၼ်ႊ။ ငိၼ် ငိၼ်ႇ ငိၼ်ႈ ငိၼ်း ငိၼ်ႉ ငိၼ်ႊ။ ၶေႃႈသီႇၶႃႈ ၸ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸိၼ်၊ ၸ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်း ၸိၼ်ႇ၊ ၸ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈ ၸိၼ်ႈ၊ ၸ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၸိၼ်း၊ ၸ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၸိၼ်ႉ၊ ၸ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၶိုၼ်ႈ ၸိၼ်ႊ။ ၸိၼ် ၸိၼ်ႇ ၸိၼ်ႈ ၸိၼ်း ၸိၼ်ႉ ၸိၼ်ႊ။ ၶေႃႈႁႃႈၶႃႈၼေႃႈ သ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ သိၼ်၊ သ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်း သိၼ်ႇ၊ သ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈ သိၼ်ႈ၊ သ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ သိၼ်း၊ သ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ သိၼ်ႉ၊ သ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ သိၼ်ႊ။ သိၼ် သိၼ်ႇ သိၼ်ႈ သိၼ်း သိၼ်ႉ သိၼ်ႊ။ ၶေႃႈႁူၵ်းၶႃႈ ၺ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၺိၼ်၊ ၺ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်း ၺိၼ်ႇ၊ ၺ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈ ၺိၼ်ႈ၊ ၺ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၺိၼ်း၊ ၺ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၺိၼ်ႉ၊ ၺ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၺိၼ်ႊ။ ၺိၼ် ၺိၼ်ႇ ၺိၼ်ႈ ၺိၼ်း ၺိၼ်ႉ ၺိၼ်ႊ။ ၶေႃႈၸဵတ်းၶႃႈ တ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ တိၼ်၊ တ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်း တိၼ်ႇ၊ တ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈ တိၼ်ႈ၊ တ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ တိၼ်း၊ တ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ တိၼ်ႉ၊ တ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၶိုၼ်ႈ တိၼ်ႊ။ တိၼ် တိၼ်ႇ တိၼ်ႈ တိၼ်း တိၼ်ႉ တိၼ်ႊ။ ၶေႃႈပႅတ်ႇၶႃႈ ထ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ထိၼ်၊ ထ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်း ထိၼ်ႇ၊ ထ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈ ထိၼ်ႈ၊ ထ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ထိၼ်း၊ ထ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ထိၼ်ႉ၊ ထ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ထိၼ်ႊ။ ထိၼ် ထိၼ်ႇ ထိၼ်ႈ ထိၼ်း ထိၼ်ႉ ထိၼ်ႊ။ ၶေႃႈၵဝ်ႈၶႃႈ ၼ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၼိၼ်၊ ၼ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်း ၼိၼ်ႇ၊ ၼ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈ ၼိၼ်ႈ၊ ၼ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၼိၼ်း၊ ၼ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၼိၼ်ႉ၊ ၼ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၼိၼ်ႊ။ ၼိၼ် ၼိၼ်ႇ ၼိၼ်ႈ ၼိၼ်း ၼိၼ်ႉ ၼိၼ်ႊ။ ၶေႃႈ 10 ၶႃႈ ပ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ပိၼ်၊ ပ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်း ပိၼ်ႇ၊ ပ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈ ပိၼ်ႈ၊ ပ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ပိၼ်း၊ ပ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ပိၼ်ႉ၊ ပ တၢင်ႇ ၼ ပႅတ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ပိၼ်ႊ။ ပိၼ် ပိၼ်ႇ ပိၼ်ႈ ပိၼ်း ပိၼ်ႉ ပိၼ်ႊ။ ဢေႃႈၶႃႈ လူဝ်ႇငိၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃႈၼိုင်ႈၶႃႈ ၵိၼ် ၵိၼ်ႇ ၵိၼ်ႈ ၵိၼ်း ၵိၼ်ႉ ၵိၼ်ႊ။ ၶေႃႈသွင်ၶႃႈ ၶိၼ် ၶိၼ်ႇ ၶိၼ်ႈ ၶိၼ်း ၶိၼ်ႉ ၶိၼ်ႊ။ ၶေႃႈသၢမ်ၶႃႈ ငိၼ် ငိၼ်ႇ ငိၼ်ႈ ငိၼ်း ငိၼ်ႉ ငိၼ်ႊ။ ၶေႃႈသီႇၶႃႈ ၸိၼ် ၸိၼ်ႇ ၸိၼ်ႈ ၸိၼ်း ၸိၼ်ႉ ၸိၼ်ႊ။ ၶေႃႈႁႃႈၶႃႈ သိၼ် သိၼ်ႇ သိၼ်ႈ သိၼ်း သိၼ်ႉ သိၼ်ႊ။ ၶေႃႈႁူၵ်းၶႃႈ ၺိၼ် ၺိၼ်ႇ ၺိၼ်ႈ ၺိၼ်း ၺိၼ်ႉ ၺိၼ်ႊ။ ၶေႃႈၸဵတ်းၶႃႈ တိၼ် တိၼ်ႇ တိၼ်ႈ တိၼ်း တိၼ်ႉ တိၼ်ႊ။ ၶေႃႈပႅတ်ႇၶႃႈ ထိၼ် ထိၼ်ႇ ထိၼ်ႈ ထိၼ်း ထိၼ်ႉ ထိၼ်ႊ။ ၶေႃႈၵဝ်ႈၶႃႈ ၼိၼ် ၼိၼ်ႇ ၼိၼ်ႈ ၼိၼ်း ၼိၼ်ႉ ၼိၼ်ႊ။ ၶေႃႈ 10 ပိၼ် ပိၼ်ႇ ပိၼ်ႈ ပိၼ်း ပိၼ်ႉ ပိၼ်ႊ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း တဵၵ်းသျႄး ပီႈၼွင်ႉတႆးဢွၼ်ႊလၢႆႊၶဝ် ၵူႈတီႈၵူႈလႅၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ တၼ်းမႃးလႄႈၵေႃႈ မႃးလူၸွမ်းၵၼ်ဝႆႉ ဝၼ်းၼႆႉ ဝၼ်းဢွတ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မီးယၢမ်းတၼ်းမႃးလႄႈၵေႃႈ မႃးတူၺ်းၸွမ်းၵၼ် မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။